Her günä ekmek. Bän lääzım yapayım beni yollayanın işlerini. İoanna 9-cu baş, 4-cü er. Bir zengin adam geçirmiş yaşamasını daadarak kendi averesini. Olarak multimilliarder, o kurban edärdi paralarını her türlü işlerä. Bir örnek olêr o olay, açan o uzalttı zenginniini, ki korumaa deyni uygunnuu İrlandiyada, hem dä ki enilemää deyni bolniţa sistemasını Vyetnamda. Açan yaklaştı onun günneri geçinmää deyni, o harcamış 350 million dollar o uura, ki ilerletsin bir küçük ostrovda eni tehnologiyaları. O adam därmiş bölä: Bän bütün üreklän inanêrım, ki yaşayarak bu erdä biz hep bir lääzım nelärsä verelim başkalarına. Görmeerim hiç bir sebep, ki oyalanmaa bu uurlan. Hem dä bundan kaarä, yaşarkan taa kolay vermää, ne kadar geçindiktän sora. Yaşarkan ver, ne gözäl bir bakış yaşamaya. Evangeliyada var bir istoriya, neredä annadılêr, nicä Hristos ilaçlamış kör adamı. O zaman onun üürenicileri istemişlär üürenmää, kim günaa girdi, kimin var kabaatı onda, ki bu adam duumasından kör. Bu soruşa Hristos verer kısa cuvap: Günaa girmedi ne o, ne dä onun anası-bobası. Ama bunnar hepsi oldu o üzdän, ki onun aşırı görünsün Allahın büük işleri. Keer bizim işlerimiz benzämesä dä Hristosun büük, nehoş işlerinä, biz dä lääzım yapalım hepsini büük havezliliklän hem büük sevgiliklän. Kurban ederiz biz vakıdımızı mı, paramızı mı, kuvedimizi mi, bizim neetimiz lääzım olsun göstermää Allahın büük işlerini. Allah o kadar sevdi bu dünneyi, ki verdi Oolunu insanın günahları için. Hadi biz dä bizim tarafımızdan verecez yardımımızı taa yaşamamız varkan bu er üzündä. Var mı düşündüünüz, neylän var nasıl yardım edersiniz yakın olannarınıza? Ko Allah olsun herkezä yardımcı, görmää vakıdında, kimä hem ne soy biz var nicä yardım edelim.